क्यों? हाँ। अरे यार, फाड़ो यार, सीधा ढंग से यार, हूँ वीडियो करी रह्यो, तुम फाड़ी नी रहे यार। ये धुन तो लगा थोड़ा। ये है गांव पुआंडला दाई की होली भैया, रंगारंग रंग गेर का प्रोग्राम। पटेल साहब हमारा मुख्य है, जाड़िया के रुको, एक पेट पे एक लात मारना था। ओ, मैं चप्पल को उठा दी। हाँ, कजा कईं कर दियो कैमरा में यार। हाँ गुड्डा। हाँ, लाइव चल रही है। अरे, अपना गाँव का माता जी को कई बताऊँ हूँ। हाँ, हाँ। गाँव का रेठू माता ने मुझे सुनवाई नहीं करता है। हाँ। हाँ, तू कान चंद में बटुआ हूँ अभी। हाँ। सांझे सवेरे रोटी खाऊंगा खाली। बोला सबके राम राम बोला। जय सिया राम। जय सिया राम, जय सिया राम। पूरे गांव में जय सिया राम। जय सिया राम। क्या बात। सबका होली की बहुत बहुत शुभकामना। और यो गुड्डियो आज हमारा गांव का माता दो एक करोड़ रुपया बटका को माता पूजने की बात। आज यो गिरे या भूख हड़ताल में बैठा हुआ है, इसका माता सवेरे सांझे खाऊंगा बस, बाकी हूँ भूख हड़ताल रहेगी। हैप्पी होली, हैप्पी होली। आजा कहीं मारी रे। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। नंगा कर दिया होली ने तो। ये पहला की है कि नांगा की होली। हाँ। तो मित्र हुण, देखी रहा है, सबकी होली चली रही है, बढ़िया, शानदार, पुआंडला दाई में रंगारंग होली, और कम से कम 2000 आदमी को हुजूम तम हमारा बच्चे देखी रहा होगा। माना कि वो एरिया। ये हमारा गांव का सरपंच साहब है, ये आज जय श्री राम। जय श्री राम। ये आज तिथि की घोषणा करेगा कि कदे माता पूजन होगा, क्योंकि पटेल साहब भी बैठे हुए हैं। ये हमारा जूनियर पटेल साहब ही माता जी की तिथि की घोषणा करी है। ये इन नहीं करता है। हाँ। अंजन में बटुआ का माता सवेरे सांझे रोटी खाऊंगा। हाँ, कोई पुआल नाम कोई भी रिश्तेदारी हो तो सुन लीजो, तैयार हुई जाओ, माता पूजन होणे वालो है। ये नगद लागा, नगद कपड़ा नहीं लागा। ये हमारा दादा ने मानी रे लागे, सब गए, गए, सब से पैसा लेके मार दो। ये नगद लागा, पैसा, कपड़ा नहीं चाहा हमारे। हमारे नपती का कपड़ा तो नगद है ही नहीं। हमारे देखने तो बाटा फाड़ के तो लाना जो कपड़ा लाना। हाँ। ये नगद चाहो, नगद लता सब ले आओ। हाँ, तो देखा, नगद की बहुत डिमांड है भैया। रिश्तेदार का पैसा दे तो माता 1000 से कम नहीं होना। चलो, बाकी सबको एक बार पुनः होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हाँ, सरपंच साहब। श्री गणेश प्लाजा शिप्रा। हाय रंग बरसे, हो रंग बरसे, भीगे चुनर वाली रंग बरसे। अरे पीले वाली पिचकारी तोरी भीगी अंगिया, ओ रंग रसिया, रंग रसिया, हाय। सभी मित्रों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री गणेश राजा विमल पटेल के वीडियो, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हाय रंग बरसे, ओ रंग बरसे, भीगे चुनर वाली रंग बरसे। रंग बरसे, भीगे चुनर वाली रंग बरसे। गणपत लागा तुम्हारे पाँव। अरे वा गंगा गौरा माय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। अरे वा गंगा गौरा माय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। अरे वा गंगा गौरा माय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। ये हरदम तुम्हारा हो मन माय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। हरदम तुम्हारा हो मन माय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। दोंद पड़ी रतन तातुल मोटे, दोंद पड़ी रतन तातुल मोटे। दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा, दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा। दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा, दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा। दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा, दोंद पड़ी रतन तातुल मोटा। सब कट रया समाय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव। अरे वो सब कट रया समाय, गणपत लागा तुम्हारे पाँव।